Hunpha hong pia, cidamna hong pia, thang a sung kimu ngawl, i khen zawk ciang kimu kik theina hong pia Topa na minthanna nga tahen. Ciang Kawlngam sung, thang a sung zong, pawlpi mite, theiza na hanciam na uh te, van lei natu. Van lei na te zong, van lei natu kisam sum te, sasei sala sep na on na te zong theampo ka mu ciang na, ka lungdam a, Topa minthang ka pok hi. Topa na i nau hi man na, tabang a ngim a seam theampo zong Topa na thupha pia tahen. Ciang tu ni sia, kei zong thang a, zawk ciang kong thet kik ni hi. Ciang tu ni, biakinn sung, i pawlpi sung kong mu ngei ngawl tawm khat zong. Hong mu hi ta na, a khat lam bel tua pan na hi leng, tua ta lian kok te nupa. Mu na tua hong ding pak ta na bok pak tawng e. Ding pak tawng e. Hong kok pui ciang na Thangpui zong nong kikhawm ngei, tu bek mu ki hi leng maw. Thang ding tua Thangpui zong bok tawng e, ding pak tawng e. Na ciang khawm pa zong tu ni, ta lian kok te nupa. Nong masa nong tampi ta na ka lungdam hi. Ko Yangon pan na nasem khawm hi ta na, u khat nau khat ba om sa hi ta na. Tua hang a mel ha, u le nau khat kimu siat. Oh, sorry. Tua sung ta khat, Thang Thang pa, mi seng kaw la, kei mi, nong kikhawm law le. Nong kikhawm law, kei ki masa pit dah, Thang Thang pa. Ka ngawl nong maw ha, tu teng ma ing maw tu mi. Kei tua sia na khat te nupa, khu bi nang maw, khu bi nang le, A zi inn khat hong tawng. Kei tua bi thang va sawk vei maw hi ta na. Amate tung kei ma mi a di tu maw ki ci. Inn dong maw ko i, a hi ta na tua te theampo. A te thupha hi. Tu ni sia cibang ma. Sam a oi khawm te zong, Mapu te, son nau te zong hun kipia nuam. Amate zong a sisan sung ah ka hel hi ve. Son nau la sa tu. Ciang Mapu zong na, hun khat a ki-apna, tu ni sia special program khat i ciang ki-apna nei tu, tua sia song piano kong tumsak, kong tumsak tu ka ci na. A ma pai te ngawl te thong nong ma na te sia hun ciang zong na nang mai pan sa khat a piano taw. Kong khawm te. Ki-apna khat tu man dang nei tu. Tua sia, te hong song khat. Ciang tu laitak na, khual i nei ti mai tawng e, dang kong tong pai. Biak inn pawl pia hong kikhawm tu dang kong tong pai. Ta lian kok te nupa. Son nop nei tu kei bek. Hi ta na amate tung son nop pia pak tawng, ina amate na hun nong pia pak khuai. Nang ma, na ni na son nop zong, nangma na son nop zong. Kong ka tawh tan tu son nop khat hong nei sak tawng. Ta, cia ben nuai tu san bang ma ben. Kei hong theng pit tong khai te. Kuang teng son tu ki ziam zong, hi ping bung, ka lu khua bai lai, zia ta. Te, ni dang lak ta thuang ni ngawl hen. Kong lam pan na ka hi ngei ngawl hen. Ka tui tu khang nop kei va he. Dan ni le kul, a tung sia dan ni le kul, a nuai sia sa le kul, hong thet te kei mang nop. Hong ta cian thu na tu dam ki le. Hong lu cin zang na dam, hong pia sa dam ki le, ki ti sa son nop ngei te. Khat kong son nop sia Sia Kip Khaw Pau taw tung na khat. Kong son nop sia, ama America hong pai ciang a, hong pai zawk ciang a, amasa bel a, hong report khat sia bang ziam ci. America sia lam kaw sia peuma, mawtaw na mihing te ngawl ta, bai tawng ci maw. Ta sia po sia, mawtaw na mihing te ngawl ta, bang bang tawng a, a hi tu ma la ngawl la, cibang khat ngaisun ngei bek maw. Na hi ngawl hen bai bek. Tu ko sia Kawlngam ka seu ciang a, Miangon ko om ciang na, mawtaw hong pai kawm lam man le, ma ki taw nga ha. Mawtaw pai pha taw ki ciau om le maw. Mawtaw te na pai ngawl, hi ciang ding ni ngei va hi le. A lungdam huai mama hi, i ngam pan a, a kizawng mama te le tawng e. Na zong na pan na hi sung khua, hibang zong te sia lungdam huai. Na, a ko ba bong na. I Kawlngam zong sia thau e tha tu. Khat e zang zong cia dom ki tha tu te. Kumpi te zong na, kumpi pa tua kumpi pa na a mai ngaisut bang ngaisut tan. Na le, hong pai tu tan na le zong maw. I zong e tu e na tu e mai. Ngam dang a, bang sia citizenship nga sa te zong. Kawlngam ah PR kong pai tu ci maw. Angang um na sia son, khat i ni na ki maw ni sia son na uh le. Sia sen na sung khong pan na, bang ni, pension khong a, la lo, pension sia i ngam ah kine ni ne te, pension sia, sanga bek i nga lo, sa luk bek i nga lo. Tu laitak kong ngam sa ki khap pe wa lai pe maw. Kong ngam zong na ma, nidang ta te na kham ma lo hi a. Ki kham ma lai ta na. Hi sung ma, ka ta nasem te. Khangno te len thap, a pu a pa te uh, bang te pom sa uh, be len leng ci sa ke, an thon no ma mai. Na bang po hi dong. I ngam ma dong. Citizenship, American citizenship ta i ma ngam ma dong. Om hi hi te ta te khawng ta na te sia sia. A ko ma po na, cen sung koi sung han cep cep tawng ci sia vai tu nong. Na kong son tu zong bangma hep mel bang ni. Tu dao son hi le bang ni. Hong po pai lai wa eng, pachen ho na tha lu. A bi sa sia tha lu ma ka hi cen tha lu son sia sung hong mo tu po om le. Kong pau te thong lu te po a kong le hong mo tu po om le po pai tu ki. Cen na chui son lai tu, tu te ki son pa tu ma. Lungdam hi. Si yap te la. Maitang thak, mi thak, ci sia khai ve. I bi sung i a kong te ki khen de tak ol mong hi na. Mi thak hi ve, tuni sia mi thak, ta ma, kol ve sung ki kong hi na, man hi na lungdam. Maitang thak ci sia sia nau suak thak te ki ci na hi do la, te sia. Sisa tong kau hil vawt tawng. Hi na, thuhilna tu ah i pai tu a, tuni sia, ha sa bang mang, World Communion Sunday. Leitung buppi a neakkhawm poai, neakkhawm nipi ci a tepte ni hi. Sia mai nipi sia, ka tepte bang hile, Minister Sunday, SRBA bang pai zia sia, ki zui bang ha zia ni kum, na mai nipi sia. Minister Sunday ba, i thuhil kong mong, sia sia lo thu li ki hil ki na khawng lo ve ko da mong bang sia, tua nipi sia pawlpi upa te hong hil ni hi bel hi ve. Ni khat bang sia pawlpi upa te chairman pa na hong hil tektek sia sia teng thu hong hil hi bel hi ve. Sia teng thu hong hil, sia hong hil, so hong hil, so sia sia te ki ci mo cip. Ki ci mo cip sia, sia lam na bang ba thuk peu ma ka to mo ci, hong ki khawm te lamdang sa, om kei koi sia, sia lam na bang ba thuk peu ziam ci le. Tua ni pawlpi upa te hong ci na teng sia, a hi ve ma hi, a man ve ma hi, hong hek ol tam peuma lai tu hi ci ve. Hong hek ol tam peuma lai tu, hong hek siat hong le, a ki thua ol tu hi ci ve lu sia, te hek sia mipi te lungkim peuma le maw, ya ta bang dan hi na ming sia, a kicing khan hong ki ol, a pha hong ki ol, Hi kale, Minister Sunday, mai nipi ciang hi ta, tu nipi sia, leitung bup neakkhawm nipi ni hi, ci sia sia i phawk hi, tua i man a, tuni thuhilna tu a Laisiangtho ka teal sia, hi sung, laimai thum na maw, laimai thum na maw i, Nong he so na taw, kei sim bek sia lungkim lo tu hong um bong hi. I vekpi ma sim tawng hi. Sia Laisiangtho hi, te din sa ma na sim tawng maw, i vekpi na, hi teng sia Laisiangtho din sa na sim tu hi. Masa pi bel sia sia Mate a lian 26, a no 27 pan 28. Tua zawkciang in hai la in, Pathian tung ah lungdamna a ko zawkciang, amate pia hi. Na vekpi in ne vun, hisia in ka thisan hi a, Pathian thuciamna a kipsak sia a hihi. Mihing tam mama te mawna a ki maisak natu a ki bua ka thisan a hihi. A nina Korintu masa, a lian 11, a no 24 le 25, tua zawkciang 28 na sim tu hi. Pathian kung ah lungdam a ko zawkciang, anlum balnen in, hisia in note atu in a ki pia ka pumpi a hihi. Kei nong phawkna in hibang in vawt vun, ci hi. Tasia bangma zan an a neak zawkciang ama in hai la in, hi hai in ka thi taw a ki kipsak Pathian i ki ciamna thak a hihi. Na dawn a sim in kei nong phawkna in na dawn vun, ci hi. Tua hikom mihing sim in ama le ama ki sittel phot tu a, tua zawkciang anlum ne in hai pan in dawn tu hi. A thumna Korintu nina a lian 13 a no 5 na. Upna sung ah nungta na hi uh le na hi ngawl uh na ki tel natu in noma le noma ki sit vun a, noma tung ah thu ki khen vun. Na ki sitna uh sung ah na lel bua uh le Jesus Christ in note sung ah hong nungta hi ci in he ta ngawl nu ziam? Laisiangtho sim theampo Topa in thupha tahen. To chu po. Thukhen na ni sa tong. Ka biak Topa. Leitung mihing theampo nuntak tawntungna nga thei natu a, Tapa khat bek nei hong pia. Kote theampo nuntak tawntungna nga thei natu a, Topa Yesu in kote tang in Calvary mual tung ah hong thi. Hong sep sak, hong vawt sak te phawk kik in, Topa hong ko dang khu hi. Topa, kei kam ka pusua hi le, hong zang tu nangma hong hi zaw ta in. Na Thaa Thiangtho in na sam in, a za mi theampo in nuntak tawntungna nga thei na, ka Topa Yesu in kei nong phawk natu in a ci bangma in nangma kong phawk kik thei natu in, hi thu la te nangma in thupha nong piak sak tu in, ka Topa Yesu min suang in hesuak kong ngen hi, ka biak Topa Pathian awng. Amen. Lai Thiangtho simna sa bangma na, Topa Yesu na a nungzui te kung ah vaitha na, Korintu nina a lian 11, a no 24 le 25 sung ah, masai na pongmuk la in na, pongmuk bal tham a. A bal tham zawk ciang na, hi sia note atu in ka piak, a kipia ka pumpi a hihi. Kei nong phawkna in hibang in vawt vun, ci na vaitha hi. 25na et ciang in a hai la in na, hi sia na ka thisan hi a, Pathian taw na kiciamna thak a hihi. Kei nong phawk natu na, na dawn vun, na ci le. 24na, kei nong phawk natu na a ci bangma na, 25na zong ah kei nong phawk natu na, ci na Topa Yesu na hong vaitha hi. Tu ni i vawtna sia banghang kivawt ziam ci le, ama i phawk kik tu pan dei hi. In ta hong hau pai na, Pathian, ama phawk kik tawntung tu dei hi, a ci bangma na. Pathian mama zong na nung lui te, nidang lai, tang lai na Israel mite na ama phawk tawntung tu, ama in tonpui ngeingei hi napi, khui bia, khui milim vawt na biak ciang na, thasia na khawng ai tawntung hi. Tasia bangma tu ni ei zong Topa Yesu na i phawk tawntung tu hong dei hi, ci sia son tu in na a thulu na ka la na hi. Leitung ngam khatpapo ahi zong, a ngam i dinpui thupi mama thu khat om dang hi. Kipawlna khatpapo ahi zong, kipawlna khat sung ah a thupi mama i tuat thu khat om hi. Hi ta na ei Tapidaw te zong na thupi mama i tuat thu nam ni om. Thu nam ni om na, tasia sung RCM te na thu nam sali nei a, ei Protestant, RCM ngawl theampo na thu nam ni ki. Tasia thu nam ni sia bang ni ziam ci le, khatna sia tui kiphumna, a nina sia Topa zan an neakna. Hi na tu ni a thupi bel Topa zan an neakna thu i son tu hi. Mang te na tasia bang na ci ziam ci le ordinance, two ordinances. Kawl te na ဝတ်ကြီး နှစ်ပါး ci. Ei kam ah om ngawl lai. Kei bang, kei sa tak a hing ngawl lai, kei bek. Tu keima ciang na bangma ciang kei ziam ci le, thu bul let i ci sia, bylaw sia thu bul let ci le kizang zo hi. Na thu bul let ci thong leang bylaw hong suak tu ta na, thupi bul let ci phot lai le. Tasia thupi bul let sia ordinance, ဝတ်ကြီး ci sia, kizang ngawl lai ta na tu ni ဝတ်ကြီး tang na thupi bul let ci na ka zang tu hi. Hi ta na thupi bul let ni kinei a, ei Baptist te bek hi ngawl, Protestant theampo na thupi bul let ni kinei a, a khatna sia tui kiphumna hi a, a nina sia Topa zan an neakna hi. Ordinances, ဝတ်ကြီးများ ci sia dictionary sung ka et ciang bang bang mu khi ziam ci le, a Mang lai, a rule or law made by the government or authority ci le. Kiukna zong thunei khatpapo in a zui tu a, a lam lak, ci tu le maw, tasia i ci. Kote na a min pia than chiet, zui tu thupi bullet te ci, ei tua lai kei maw. Hi te na ordinances ni om a, khat sia tui phumna hi a, ni sia Topa zan an neak na hi. Thu bullet, thupi bullet te ngam na na ko ngam sung bang ci le, ko ngam kumpi te na thu bulpi, thupi bullet a nei khat sia bang ziam ci le, တိုင်းရင်းသား စည်းလုံးညီညွတ်ရေး ci. Ngam pi theampo ki lem thei natu. A ni na, ပြည်ထောင်စု မပြိုကွဲရေး. A thum na, နိုင်ငံသား တန်းတူညီမျှရေး ci bang dan om, sia tua ki bang hi le, tasia sia အခြေခံဥပဒေ taw ma yang tasia tua ma tasia hi. အခြေခံဥပဒေ taw tasia hi. Tasia bangma tu ni dong ei atu hi ve ci sia sia thupi dei te a, a thupi bel le i mangil ngawl tu le i zui tu, Topa Yesu i, Pathian i hong koi sak thu hi. Tua hi man na masa na နှစ်ခြင်းမင်္ဂလာ taw, tui ki phumna taw kisai na tawm ci son tu na hi le, tui ki phumna sia sia ei mi maw mi khial i hi na pan ina lam et bangma om nawn ngawl sung pan ina, thina sung ah, tawntung thina sung ah i tumna tu pan ina nuntak tawntungna i nga theina tu, mi maw i ki hina ki he te, mi maw i ki hina ki he zawk ciang, ka mawna te pan ina kei le kei ki hun thei ngawl khi hi. Hong hun tu khat hong kisam a, hong tan tu khat kisam hi ci a i phawk zawk ciang, hong hun thei tu sia sia leitung van nuai khat bek om a, tasia sia Topa Yesu hi. Hi Topa Yesu na kum 2000 lai na kei hang na, keima hang na thi a, tasia thina thuak ina ngim na thuak ina thinglamte tung ah ki thatna Calvary mual tung ah thuak. Tua zawk ciang thina nga le na tho, lau nawn ngawl tho kik na, a tho kik na, sua ka tho kik hi ci a, um na, muan na i nei zawk ciang na tui ki phumna Topa Yesu na lim hong lak bangma na, hi bang ina siam ngei na ci bangma na, John na tui a ku sak bangma na, ei zong tui ki phum na hi. Tasia sia tu ni a thak i phawk tawntung, i zak tawntung zawk hun le bangma ki kheal, ki laih ci sia thu taw ci ka son nuam hi. Mangkam na transform ci, transform ci sia ma ei mihing ki laih ngawl hi. Ei mi mai i ngaisutna Satan i ta hina pan Pathian ta hina. Ei mihing te sia John a lian 8, a no 40 sung en na hi le, no mihing te sia Satan ta na hi bangma, Satan i nung zui na, Satan sep bang na seam na, Satan i dei teng vawt na, na pha ngawl te seam na hi uh ci hi. Ei Topa Yesu i nei zawk ciang, i ki kheal zawk ciang na transform ta, Pathian dei bang ta, Pathian ta ki suak hi. Ki lamdang bangma transform ki laih lian tasia ve. Second Corinthians lian 5, no 17 sung mi thak na suak hi le na theampo thak tu a, na nuntak na, na lung ngai na, na ngaisut na ki lamdang tu hi ci sia sia. Tua sia a ci nop na hi. Tua hi man na နှစ်ခြင်းမင်္ဂလာ vawt masa sia sia, ordinance a masa sia sia tui ki phumna hi a, tasia tui ki phumna a ni sia temple hi, first step. Tui ki phumna i nei zawk ciang i sung ah Topa Yesu hong teang a, Topa Yesu ei sung om hi man na, i nuntak na sia lui ma bang hi nawn ngawl, tasia na hi ci na transform ki laih, ki lumlet ci na ta bo hi ci sia sia. Na tu ni na masa bel na ka son nuam hi. Na thupi tu ni i son pi tu sia sia Topa zan an, thupi na kong sen ka piak sia, kei nong phawkna tu ina, Topa Yesu kammal ka la hi. Tua hi man na tasia kammal i et ciang na, Topa Yesu na a kua taw hi kammal, kua tung ah son na, bang hun lai tak son ziam ci le, Topa Yesu na leitung a nuntak lai, ei mihing te atu a thina thuak tu ki mat tu nitak ina a nungzui 12 te taw zan nitak an ne khawm hi. 12 te sung pan na 12 kim lai na tua nitak ina Topa Yesu na khat na hong leheak tu hi ci na ci ciang na, a kua hi tu ziam, kei hi tu khi ziam, nang ziam ci na ki dong siat so na lung mong tu mai. Topa Yesu na bang ci ziam? Keima taw ankuang sawk khawm pa hi tu ci na tasia sia. Tasia pa sia Yudas Iskariot hi na, ama sia leitung a hamsia bel khat hi. Hi na tu ni tasia thu son, tasia vai son tu ngawl hi. I son nop sia Topa zan an hi ciang Topa zan an i pai tu a, Topa Yesu na i phawk tawntung natu a deina thu masa na i son tu. Hi ta, ma sen pan na sia kip ka phawkna sia sia, America thet ciang mawtaw te na min a ma hong ci sa lamdang ka sa ci, kei kam ma phawkna khat hong nei ne. Tasia sia tu be phawk i ma ta ko om lai phawk tha tu ma phawk be tha tu. Hi sung pan sia na te ti so i, na tasia bangma i phawk tu. Tu phawk kam, i phawk ma phawk kam. Tu ni ku na sa tha la hong mai sa ta na. Tua SBMC a pastor Sia Cin No i pa, Sia Suan Mang sia Mindat om lai, om hong ngei, ma sang sia hi. Sang sia hi na, kei ta sia piang thak, Mindat ta piang thak hi. Piang thak sia, piang thak zawk ciang sia Pathian thu ki son nuam tong hi. A piang thak ngawl lai thu ki son nuam tu mai na. Sia Suan Mang sia son pu kui lei kam na, bang hong ci ziam ci le, kei sia na pa ngual tham khi hong ci pai ve hen. Na pa taw lawm pai yu khi hong ci hen. Te kei sia pa tham lawm mu lai bang hi tu hen maw. Ama pa sia kei na pa ngual tham khi, na pa i lawm khi. Kei hong Pathian thu son ziam ci dan hi. A nung sang te hong piang thak sia dang kong dok sia khai pai ya. Kong zato hong lum hi maw. Zato hong lum sia. Zato sia kei bang be bang theng val sia ka be khat sia ma bang cim sia. Hong mu pu te bang cim sia. A sia kip tu lai a. Na bang ngawl tam khi nang. Tu ma bang pa tang ni bang ni kong ci sia ka kisi be ma ci. Ama hong phawk le ne te sia. Nang kei hong phawk le ama phawk. Ama phawk ba nang kei mangil zo tu. Te na ama tasia phawk le. Ci bang. I phawk tu bang. Ming khat peuma na i phawk thu, i thin sung hong khoi, i thin sung a ciang sia bang ziam? Tasia thupi. Pathian thu bang i son bang tawntung bang bang, i thiam te bang le bang mama nei va. I phawk sia, i thin sung a ciang sia. Ama nei sia tasia. Tu ni tasia i vawt tu pawi sung ah, kei nong phawkna hi na. A ci sia bang a deina? Kei nong phawkna tu ci a deina sia sia, keima in note tang ka thina, note mawna theampo pua tua, thinglamte tung hong ki that a, hong ki vawtsia, hong ki cil phi a, ling lukhu hong ki khusak a, tui kha hong ki pia, tasia na phawk kik natu in a, kong sepsak na te na phawk kik natu in a hong cina. Hibang in na zang vun hong ci maw. Tasia dang tu ni, i phawk kik tu sia bang ziam? Topa Yesu i hong sepsak na te i phawk kik tu, tasia thupi tu hi, ci sia sia sum na tu hi. Tua in a tasia Topa Yesu i ei atu a thina, ei atu a ki vuakna, a ki vuakna te tawng sia bang sia tu, The Passion of Christ. Film en ngei siat tu ve. A ki vuak ciang, a ki vuakna sia en leu te. Thing ta tawng long hi ngawl ni maw. Thing sum khat. A dawn ah, a ki khat to vua hi ciang, a sa bek tawng leng hi maw. A thi suak a nai suak, ki en ngam ngawl, tam mana en ngam ngawl, en ngam ngawl tasia Christ. A la ki na, a zai ki, sia so ki mu en maw. Tasia ta na ei atu a thi a nai a buakna, a thi a sa a pem leng ki leng a thuakna te, i phawk te lei maw. Tasia ua, tasia tang a, ka thi ka sa tang a. Ka sa ki balthem, pawngmuk i ci sia, tasia cina. Tasia cina, i ta na, hi pawngmuk a ci sia, a sa tang hi a, ki balthem. A ki balthem pawngmuk tang hi. Tasia ki ne hi ci sia sia a san mong hi. Tua in a pawngmuk thu pong mai sui mai na. Pawngmuk i ci sia sia maida ki hel a, ci thum ki hel a, ta nawi ki hel a, ta soda ki hel a, ta bang teng ta ki hel a, pawngmuk vawt ngei ngawl ka hi te he mong hi. A vawt ngei te he va uh te. Pawngmuk a ki vawt tu teng, ta teng a ki hel zo, teng ki nuai. Cim sia ki hel dikdek sia a ki hel table ah. Pawngmuk zong, a ci thum hi zong, bang hi zong, nawi hi zong, soda hi zong, a ki hel kim tu a ki nuai cim ciang a, tasia a ki vawt hi. Tasia a ki vawt ciang a pawngmuk suak te dang. Te na ming khat i nut ta na tua. Topa Yesu deina sia sia pawngmuk bang in, i thi i sa te a po a lal siat sa, te teng a ki ngawm ciang pawngmuk suak, tasia thu khat. Ciang a ni na pawngmuk tasia sia, ei tu lai khawng a i pawngmuk te tu ni pawngmuk hawm tu, pawngmuk ta i hawm tu sia sia, te a no khat hawm i ta tu ki muk long hi va he. Ahi ta tasia Topa Yesu hawm sia balthem hi ci. Balthem hi ci ciang pawngmuk khat, pawngmuk lum khat balthem hawm hi a, nungzui ta 12 hawm. Tasia a ci nopna sia bang ziam ci le, pumkhat, pawngmuk pumkhat a hi sia sia hawm sia ma ne te a, Topa Pathian, Topa Yesu a sa a ne te ci nopna hi. Tasia ta ni pawngmuk lum khat i ne a khawmna i ta vawt sia bang ziam ci le, a ne te theampo sia sia, ci dang sa dang hi ngawl a, Topa Yesu sung ah ki ngawm a, a sa ne khawm te, a thi dawn khawm te, pumkhat hi hi, cina hi. Tasia ta ni tu ni, hi pawngmuk lum khat Topa Yesu bal ne na ci ciang tu ni na i ne a sia sia Topa Pathian, Topa Yesu a pum tak sa tak. A sem te na bang bang ngaisun ziam ci le, thupha piakna, Christian na, thu ang he co cang na. A sa tatak ma hi ci in ngaisun ziam ci le, pawngmuk hi a, a sa tang i ne hi ci ngaisun. A yang tu ye thupi sia sia, pawngmuk khat i ne na taw, Topa Yesu i sa i ne na taw, pumkhat hi a, u khat nau khat hi a, Pathian sung ah, Topa Yesu u khatna sung ah u le nau te hi. Nam khat hi, u khat hi, nau khat hi, cina lak nopna hi. Tasia dok ki sai sia, khai vei, mun khat khawng khai hi a mei nau mei ne. A pawngmuk le om ngawl maw, hia muk thuk khawng le om ngawl hi, mun khat om me sia, tua te ne om me hi ci le. Vaimim sia pawngmuk ni a dang sia om me. Khua khat lo sung khua khat lam ah om me sia, pastor pa na bang ci ziam ci le, tua nga tu kilawm, te na pawngmuk na nga thei lo ziam ci lo ciang, pawngmuk sia nga ma le vaimim nga ci ci. Hi na hia a thupi sia a pawngmuk le vaimim sia hi tawng ngawl na. Bang ziam a thu hi, a thu sung hi tung thupi lo. Tua khan ma, a pawngmuk tang bang ziam te tanghou zang ci. Tanghou zang te tanghou at nen ki ne thei ngawm, ki ne. A lap te ciang hi ma duat ki pia ci le maw. Ne ta bang khawng te, bang te tui. A thu a te sia, a pawngmuk hi ngawl a. A thu sia thupi zaw ta na. I zak sia thupi ngawl a. I thinsung a nu te sia. I ne ciang i thinsung ah Topa sa tang a, Pathian Topa Jesus sa tang a, ne khi, ne tang a ci sia, i thinsung a thupi ta a, i ne pi sia thupi tu hi ci sia ka son nuam hi. Tua zawk ciang in, tua hi le, bang a Topa zan an ki ne ziam ci taw kisai na thu thum. Bang hang Topa zan an pawngmuk ki ne ziam ci sia taw kisai na, a khat na bang ziam ci le, Pathian in ei te tung ah pha hoi a, ei te hong it a, nuntak tawntung na nga thei natu, i maw na khial na hang a Pathian taw ki khen zo hi napi, nuntak tawntung na nga thei natu, Ama taw ki kop kik thei natu, ki pawl kik thei natu, hibang hong sep sak sia pha hi, ka lungdam hi ci a, tetti khan na hi ci. Tasia kei Topa Jesus tat sa khi, hong ngup sa khi hi. Ama hang nuntak tawntung na nga thei natu a hong pia, a thisan nai san taw hong tat khiat sa khi hi ci a, i wen khan na hi ci. Na pawngmuk ne a, Topa zan an i ne le, kei hong ngup sa, hong tat sa ka hi man in, wen khan khi hi, kei Ama hi zo khi hi ci na hi maw. Tasia hi ci. A ni na bang ziam ci le, Jesus thi na hi, Jesus thi na ka thi a, Jesus thawkik na thokik zo khi hi. Kei sia a zo a suakta hi zo khi hi, tetti la na hi ci. Hi ta na, Topa zan an i ne hi le, a khiatna bang khiatna nei ziam ci le, Jesus thi na ka thi khawm a, Jesus i thawkik na thokik zo khi hi. Nuntak tawntung na sung tum zo khi hi. Ka sung Jesus nungta hi ci tetti la na hi ci. Tasia ciang Topa zan an i ne hi le, tetti khan. Topa Jesus thi na thi a, thawkik na thokik a, kei a nungta sa khi, Topa Jesus taw nungta sa khi ci tetti khan na hi ci. A thum na, hibang a Topa zan an ne na tungtawn in Topa i hong ngup na thu sia a thang sak, a thang sak hi ci. Tuni i vawt sia, lui ta thong hi peu bang ngawl a, hi Topa zan an i ne hi le, i ne na tungtawn in Topa Jesus i hong sep sak sa a thawh na theampo zong, Topa cian tapa khat nei, a nei hong pia sia, i a sep na hang i nuntak tawntung na nga, ngupna nga khi ci a tangko a, ngual dang tung ah son thei na, tetti khan na, ngual dang tung ah son thei na hi. Tasia ta na tuni, khi sia Topa zan an ne theampo na tuni, Pathian taw ki ciam na hi a, Pathian ngam zai natu in, Pathian nasem natu in, evangelic nasem natu in, kei nong ki a tu, ka hi thei za, ka vawt thei za, ka sep thei za seam tu khi ci a, i ki ciam na tawng hi ci. Tua man in tu kong son, Topa zan an ne theampo na Pathian taw i ki ciam na khat hi. Hi nam thum hang Topa zan an ki ne hi ci sia ka son nuam hi. Tua zawk ciang Topa zan an ne natu in, i ne hi le, an ne ngawl te taw ki bang ngawl a, Topa zan an i ne hi le, i ki tek tu, bang teng kei sep tu dau nei khi ziam, bang nasep tu nei khi ziam, bang vawt tu nei khi ziam ci sia i phawk tu in, thu nam thum ma kong son suk nuam hi. Khat na bang ziam ci le, kei sia Satan ta hi ngawl, Pathian ta hi zaw a, Topa Jesus thisan taw hong tat sa ka hi man in, a picing ngawl taw ki bang ngawl picing sa, thu ngawl taw ki bang ngawl khi picing sa. Sia, Pathian ii min, Pathian tha, Pathian ii vang sia tu. Pathian no khat sia, i nuntakna te, i ngaisunna te, i luheakna te, i sepna, i vawtna te sia, a picingsa khat bang a, om thei tu sia deina hi ci. A nina, leitung ah, eima bang a, a ne thei ngawl, a dawn thei ngawl, a ngim ngawl, tanga, mihing tampi ta, leitung dim te om hi. Tanga te huu tu, hong hoisak thei tu, hesuak thei tu. Tua sia zong, tua sia i nei tu khat thupi hi ci. Ngam tampi ma ah, leitung ngilkialna, dangtakna om hi kale. Hi, Topa Pathian. Khamtung hong ciang, Khamtung pan piang. Khamtung ngam sia pe sia tu. Khamtung ngam pan a, i tuinak, sia tuinak pan tui hong luang sia na, a tui hong luang sia pan a tui ki dawn ki ne hi ma, tua sia bang ma in. A nakpi, i nuntakna, i an neak taw i tui dawn taw, damna ii nakpi sia ama Pathian hi ahile, phaw kik a, Pathian taw a picing hi tek tu. A thumna, i mawna te pulak in a, Pathian taw a do thiam te hi te. Pathian in a hizata i mawna, thi bang a san mawna, vuk bang paksak Pathian ki nei hi ci a, phaw tawntung tu a. Eima zong in a Pathian kung pan nga i hi bang ma in, i khut langkhat taw Pathian thupha i san bang ma, i khut langkhat taw ngual atu i nunta thei tu, i piak thei tu, Pathian deina hi. Nu le pa kipan, seh sawm sua seh khat te pan kipan, manman piak thei na tu. Tua zawk ciang in a, Pathian thu bek buaipui a, thu dang la dang leitung thu, no sang thu, thu no te nuntakpui ngawl, ama ngai leitung ma, i nuntakpui tu sia, picing nuntakna, i sia sung buai taw i la zawk ciang in a, ei sia min thu thong ki ngawl, Pathian ta, Pathian mi i hi bang ma in a, i nunta thei tu. Tua zawk ciang in a, Topa Jesus in a, kei nong phawna tu in a, a ci bang ma in a, i phaw tawntung tu. Ama in a, i phaw tawntung tu hong dei a. Hong sepsakna te i phaw bua ahile, i mangil ahile, ama atu a sepman mo, sepman nei ngawl suak mo. Tua sia ta na, ama ii hong vawtsak te, a thisan manpha te, a thuakna te sia i phaw tawntung na tu thupi hi. Kawl te in a bang ci ziam cile, အမိနို့ တစ်သက်မဆပ်နိုင်. Nu te nawi tui, tui khat sia, i khan sung ki lo zo ngawl. Kawl te le nu thupisak mo, Zo te le nu thupisak ngawl, ama thupisak ngawl om thei ve. Ahizong nu te ii nawi tui khat sia, khan sung ki lo zo ngawl. Ahizong tuni kei ka son nuam sia, tua sia hi ngawl a, Topa Jesus hong sepsaksa, ama hong vawtsaksa sia ei in a leiba ki nei. Leiba nei le ci. Topa Jesus ii ngupsa, thisan manpha hang a nungta hi le. Nuntak tawntungna nei hi le. Topa Jesus tung leiba ki nei. Mihing khat in a nu ii nawi tui man leiba a nei bang ma, tua sia sang, a seh za khat, a seh tul khat thupi zaw. Topa Jesus ii hong sepsaksa, a vawtsa, a thi, a nat, a nuntak tung ah ei leiba ki nei. Tua leiba sia tuni in a i lo. I nuntak sung i lo tu. Upna taw i lo tu. Sepna taw i lo tu. Vawtna taw i lo tu. Ama ii dei bang nungta tu. Ama thu ah i nuntak tu. A thubu sung bangbang om ziam. A thubu in a bangbang om ziam. A thubu i nuntakpui tu sia, leitung a pilna thiamna te zong, a no lai thiam ki sang, a dang te sia sang, Lai Thiangtho in a bangbang ci. Lai Thiangtho kammal bangbang om ziam. I nuntakpui tu. Tua sia Pathian, Topa Jesus tung i bat leiba i lona hi. Tua sia ka son nop thu hi a. Tua zawk ciang in a, i Lai Thiangtho sim te en kik na hi la. Korintu masa alian 11 a no 28 na. Tua ahikom mi sim in ama le ama ki sittel phot tu a, tua zawk ciang anluum ne in hai pan in dawn tu hi ci. Korintu nina alian 13 a no 5 na. Upna sung ah nungta na hi uh le na hi ngawl na ki tel na tu in, noma le noma ki sit vun a, noma tung ah thu ki khen vun. Na ki sitna uh sung ah na lel bua uh le, Jesus Christ note sung ah hong nungta hi ci in na he tek ta. ci in he a tatak hi ngawl ni ziam ci. Tua in a eima kisit tel a, i nuntakna tu. Topa Jesus i hong thi na, i sa tak i sung ah Topa nungta. Eima sung ah Ama sia nungta. Tua ahi man in a, Jesus Christ note sung ah nungta hi, ci bangma te sia i sung ah hong nuntakpui hi le, i nuntakna te, ngaisutna te sia nuntak vawtna te, Topa nuntakpui tu. Tua ahi man in a, tu laitak in a kisit tel tu, eima le eima kisit tel tu, poai do sung ah i tum hom bai tu a, tua i tum mai in a, ta tu pilna ta zong kipe na hi, kisit telna sia khat sin na, i nei tu na, hesak kong ni, i kisit telna tu in a, a thu bup khat hong sim phot tu a. Second Corinth 13 aneu 5 sung ah om bang in a. Thu sali taw eima le eima kisit tel tu hi. Hi kisit telna in a, khatna bang ziam ci le, Jesus sia um takpi ma ka hi ziam ci eima le eima kisit. Ngual sit tu ngawl, ngual sia tei sit tu zong hi ngawl, eima le eima kisit tu. Eima le Pathian, eima le Topa Jesus i kipena sia thupi hi. Tua ahi man in a, tuni Jesus sia a um takpi ma ka hi ziam ci sia eima le eima kisit tel tu in a, masa kidokna, check khatna hi. Sawltak alian 16, aneu 31 hi. Nina, piangthak takpi a, Pathian innkuan takpi ka hi ziam, ci sia eima le eima kidok tu hi. Pawlpi khat i nei zawk ciang in a, pawlpi sia a min a tam a tawm thupi bo. I nuntakna sung ah piangthak takpi a, Pathian innkuan takpi ma ka hi ziam, ka hi bo. Eima le eima kisit. Pathian sung ah nungta ki ziam. Bang ya bo kim la pa ma lungngaina, haksatna, buaina om hial zong, kei Pathian innkuanpui ka hi takpi na ziam. John alian 3 aneu 3 sia hi na. Tua zawk ciang in a, mawna kisik takpi in a. Eima le eima khuangai huai kisa tawntung a. Eima le eima bek, leitung thu le leitung van le leitung thu taw buai tawntung i hi ngawl tu. Eima i bang khuangai bek buaipui ngawl a, a bangbang i buaipui thei tu, te sia ka hi na hi. Topa Jesus sung ah kei ka sit tel, keima tatak in a, ngual itna, ngual hesuakna, ngual deisakna, pawlpi itna, Pathian itna ka nei takpi na ziam, ci sia eima le eima kisit tel tu na, a thumna hi. A lina, ka mawna te ci ciang sia ka khialna te ci taw kibang hi, ka khialna te. Mihing sia nisim hunsim a ki khial thei, ki maw thei, i ngaisutna sung zong ah khatvei sia maw, thu khat po sia a pha lang ngaisun a pha mama in a ci sia kipuikai ne la. I kam ngawl, i kampau khat zong sia, i zak ciang a bangma zong thupi ngawl hi in ka sia, i ngaisut kik ciang a, puikaina sia wa nai sia, tua bang sia ci ka kipuikai kik thei. Tabang dan hi ngawl. Kisik takpi a, i mawna te, i khialna te, a hun sim a nai sim a kisik tawntung tu hi maw. Sia a ngana, thiangtho nuntakna nei tu, kithiangna. Thiangtho nuntakna nei, thiangtho Topa Jesus thisan taw i tat hong tat sa, i na le i nuntakna sia thiangtho tak a, nek le dawnna pan kipan hi zong na theampo ah thiangtho i nuntak thei tu. Sia sia ngual ette thei tu, nuntak thei tu ci hi. A lukna, ka thin theampo, ka tha theampo le ka thahatna theampo taw Topa ka it takpi ziam, Luke alian 10 aneu 27 in a. Eima le eima kisit tu hi. Tua zawk ciang in a, ka kiim ka paam, ka kiang ka paam te, keima le keima ka it bangma in a ka it thei ziam ci sia kisit tu, a salina hi. Hi in a hi teng kisit kawm in a, Topa zan an i ne thei tu a, tu laitak in a piano hong tum tu a, piano tum laitak in a, i vekpi ding in a, hun tawm ciang khat, hi kammal te tungtawn in a, eima le eima Topa tung ah thinsung pia in a, kisik in a, thungenna taw in a ki-apna i nei tu hi.